Gorngv taux siang nor, siang-hnyangx naaic maaih ziex nyungc eix leiz. Mbuo hnamv taux, se gorngv yie gorngv taux gorngv siang wuov joux waac maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo. Maiv gunv gorngv haaix nyungc mienh, haaix nzangc mienh, fai yiem haaix norm dorngx nyei mienh oc, mbuo gorngv taux siang naaic zoux ziex nyungc bun mbuo yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hnamv taux. Gorngv taux siang oc, hnangv maaih nyungc zeiv mbuo gorngv taux siang-gu'nguaaz oc, zoux bun mbuo hnangv nor mbuo a'hneiv gorx. Mbuo hiuv duqv taux jangx taux wuov joux waac, o, duqv taux nor, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, yietc nyungc dongh ninh haih la'kuqv naaic dongh ninh duqv siang-gu'nguaaz ziangh hoc. Mbuo buatc siang-dorng jaa ni oc, yaac benx yietc nyungc mbuo siang nyei jauv. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, siang a'hneiv nyei ga'naaiv naaic maaih ziex nyungc nyei. Siang-biauv fai ni, siang-cie fai ni, siang-lui-houx fai ni oc, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv duqv siang-lui-houx buatc ninh a'hneiv gorx. Maaih ziex nyungc siang naaic zoux daaih bun mbuo a'hneiv nyei jauv. Siang yaac mv daan fih hnangv gorngv zoux bun mbuo a'hneiv, zoux bun mbuo longx nyei sic bun mbuo hnamv taux oc, mbuo nyei maengc fih hnangv nyei siang-jiez gorn oc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc dongh mbuo duqv siang-jiez gorn naaic benx norm ziangh hoc dongh mbuo mv haih la'kuqv. Mv daan hnangv, mbuo maaih siang-qangx yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix zanc mbuo duqv siang-gong fai ni oc, benx siang-qangx, mbuo yaac benx longx nyei ziangh hoc mbuo mv haih la'kuqv taux naaic. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo buatc taux siang-za'eix oc, maaih ziex nyungc naaic mbuo buatc taux a'hneiv nyei jauv. Ih hnoi mbuo mangc taux siang wuov joux waac naaic mv zeiz gorngv yiem haaix norm dorngx jiez gorn, mv baac siang nyei eix leiz naaic yiem Ging-Sou jiez gorn. Siang nyei eix leiz naaic yiem Ziouv nyei waac jiez gorn. Ging-Sou naaic gorngv taux mbuo, mbuo gorngv mbuo naaic oix zuqc siang-yungz jiex daaih, mbuo naaic benx oix zuqc duqv siang-ziangh maengc. Mbuo naaic oix zuqc maaih siang, liuz eix leiz siang gorngv siang-ziangh maengc. Siang nyei jauv naaic camv nyei oc, yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih. Mv baac mbuo haih maaih siang-mouz deic, mbuo mangc taux mbuo haih maaih siang-liepc ngaengc waac, haih maaih siang-ziangh maengc. Weic zuqc gorngv mingh gorngv daaih oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu Giduc. Weic naaiv siang wuov joux waac mv gunv gorngv bun taux mbuo hnangv nor hnamv taux oc, maaih deix bun taux mbuo a'hneiv fai ni, maaih deix bun mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei fai ni oc. Mv baac ih hnoi oix bun mbuo mangc taux, mbuo mangc taux siang-ziangh maengc, siang-mouz deic, caux siang-liepc ngaengc waac yiem Tin-Hungh nyei waac yiem ih hnoi siang-hnyangx oc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Ye^le^mi Sou 18 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc. Janx nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv New Year, new beginning, siang-hnyangx siang-jiez gorn oc. Ye^le^mi Sou 18 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc. Jeremiah chapter 18, verse 1 to 8. So mbuo mangc taux oc, Ye^le^mi Sou 18 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc. So mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc liuz nor, mbuo doqc liuz mbuo mangc muonc deix gorngv taux oc, naaiv yie benx norm fangx zeiv. Naaiv mbuo buatc Ye^le^mi naaic yietc dauh douc waac mienh. Mv baac mv fingx mienh naaiv, I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Fingx Mienh oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac liuz ninh mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh nyei za'eix, ninh nyei qangx, ninh nyei ndaauv naaic, ninh hnyouv ndaauv bun taux mv fingx mienh naaic ziangx mi'aqv. Mv baac liuz Tin-Hungh heuc ninh njiec ndiev mingh mangc dauh mienh. Mv dauh mienh naaiv ninh benx nanv nie nyei mienh oc, nanv nie zaangc. Ninh gorngv, mangc ninh zoux nyei sic hoqc taux yie njaaux meih nyei jauv. Liuz ninh mingh taux wuov mangc taux liuz Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox ninh hnangv nor. Ye^le^mi Sou 18 zaang 1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, jiex daaih njiec mingh taux nanv nie zaangc nyei biauv wuov. Yiem naaic yie oix bun meih muangx haiz yie nyei waac. Yie ziouc njiec mingh taux nanv nie zaangc nyei biauv, ziouc buatc zaangc mienh yiem guinh jienv wuov norm ga'naaiv zoux gong. Zaangc mienh zoux wuov norm nie-mor yiem ninh nyei buoz waaic mingh. Ninh ziouc longc wuov deix nie aengx ganh nanv norm ziux zaangc mienh haaix horpc zuqc zoux nyei. Yie aengx zipv Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Yie zoux bun meih mbuo hnangv nanv nie-mor zaangc zoux maiv duqv fai? I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Mangc maah! Nie yiem zaangc mienh nyei buoz hnangv haaix nor, meih mbuo yaac yiem yie nyei buoz hnangv wuov nor. Se gorngv yie haaix zanc gorngv taux yietc fingx fai yietc guoqv, yie oix baeng cuotv baaic waaic mietc nzengc. Mv baac se gorngv taux wuov guoqv mienh guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei orqv sic, yie ziouc goiv za'eix maiv bun ninh mbuo zuqc dongh yie dingc bun ninh mbuo zuqc nyei zeqc naanc. Se gorngv fingx mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv longx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Jiex daaih ziex hnyangx jiex daaih yiem yie mbuo nyei maengc, maaih deix meih goux duqv ziex ziepc hnyangx, maaih deix goux duqv 60 hnyangx, maaih deix goux duqv 70 hnyangx. Zaangc Diex, meih goux jienv ninh mbuo nyei maengc jiex daaih, ninh mbuo buatc meih gengh ziepc zuoqv haic. Ih zanc meih yaac goux jienv ninh mbuo. Yie mbuo sienx dingc, yiem naaiv mingh wuov douc meih yaac ziepc zuoqv nyei goux jienv yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Meih benx ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac meih yietc liuz maiv goiv yienc. Meih a'hnoi, ih hnoi caux nqa'haav hingv yietc liuz fih hnangv. Weic naaiv yie mbuo haih bangc kaux meih, weic naaiv yie mbuo haih bungx hnyouv meih, weic zuqc meih zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc maaih ziex dauh jiex daaih nyei ziangh hoc, hnangv nie nor, maaih ziex nzunc zuqc waaic zuqc huv. Mv baac Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor baac, meih aengx haih nanv daaih benx yietc nyungc longx nyei nie haih longc daaih ei jienv meih nyei mouz deic. Jiex daaih nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc nyei sic. Maaih deix weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv meih, maaih deix weic zuqc yie mbuo mv muangx meih nyei waac, maaih deix weic zuqc yie mbuo zoux doix-dekc meih. Yie mbuo maengc gengh buangh zuqc ziex nyungc. Mv baac yiem yie mbuo hiuv duqv meih daaih, yiem yie mbuo ei jienv meih nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, buatc meih gengh ziepc zuoqv nyei zorc yie mbuo nyei maengc, nanv nie, nanv yie mbuo nyei maengc, ei jienv meih nyei za'eix, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx dingc gorngv meih jiez gorn zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Meih oix zoux taux daauh taux mueiz, oix zoux duqv dunh yunh. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Ih ndorm yie mbuo taux naaiv daaih se mv zeiz za'bouc, mv baac Ziouv lengc jeiv ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo oix haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie nzuih gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv daaih weic bun Ziouv nyei mienh haih hiuv duqv Ziouv, haih ziangh weic Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo laanh laanh mienh oc, maaih ziangh hoc qiemx zuqc siang, qiemx zuqc benx jiez gorn, yaac benx zuqc bun qangx mbuo haih aengx siang, begin zuqc zoux mbuo nyei sic, mbuo nyei maengc. Mbuo maaih ziex nzunc, mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih feix duqv. Feix duqv naaic camv nyei oc. Janx nyei waac gorngv I wish. Mbuo feix duqv mbuo haih nzuonx mingh yienc fai ni? Deix baav mbuo feix duqv dongh yie gorngv mienh nyei jauv fai ni, dongh yie zoux nyei sic, jiex daaih nyei ziangh hoc feix duqv yie nzuonx mingh haih yienc. Hnangv nyei maengc nor, yie sienx gorngv mbuo yaac maaih nyei. Maaih ziex nzunc feix duqv dongh yie gorngv nyei nzuonx mingh haih yienc. Maaih ziex nyungc dongh yie zoux nyei feix duqv nzuonx mingh haih yienc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv nyei, dongh mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei naaic, mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Jiex liuz jiex mi'aqv, mbuo mv haih siou mv nzuonx. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo haih zoux, mbuo haih duqv siang oc. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, deix baav mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo haih nzuonx mingh oc, mbuo mouz laanh mienh haih jiez gorn siang oc. Mbuo haih jiez gorn haih maaih siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh, yiem mbuo lingh wuonh nyei jauv. Mbuo haih duqv siang-yungz jiex. Se gorngv mbuo haih duqv siang-yungz jiex nor, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc nor, mbuo ziouc haih duqv siang-mouz deic. Se gorngv mbuo duqv siang-mouz deic nyei mienh, mbuo ziouc haih duqv zipv Tin-Hungh nyei siang-liepc ngaengc waac bun taux mbuo. Mbuo nzunc hnoi mbuo ziouc haih maaih siang-liepc ngaengc waac bun taux Tin-Hungh, yaac bun taux mbuo ganh nyei hmuangv doic, bun taux mbuo jiu-baang doic. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux se buo nyungc dongh naaiv oc. Mbuo mangc taux siang-ziangh maengc, siang-hnyangx, siang-ziangh maengc. Siang-hnyangx mbuo mangc taux siang-mouz deic, liuz siang-hnyangx mbuo yaac mangc taux siang-liepc ngaengc waac. Tin-Hungh naaic benx siang nyei gorn oc. Gorngv taux siang naaic, siang naaic nyungc-nyungc gorngv taux siang naaic yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih. Yiem Ye^le^mi naaiv mbuo buatc taux da'haav jangx mbuo doqc nor, naaiv se gorngv mbuo mangc taux ninh gorngv taux waac-meiv fai waac-beiv nor mbuo buatc nyei, m'dauh mienh ninh njiec mingh taux zueiz jienv wuov nie-mor oc. Mbuo buatc taux mienh zoux nie nyei mienh, zinh ndaangc mbuo zoux nyei naaic mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, mv baac zinh ndaangc ninh mbuo nanv bunh fai ni nanv nzormc fai ni, mbuo buatc ninh mbuo zoux hnangv nor. Ninh mbuo zueiz jienv wuov don oc, liuz ninh mbuo zaux naaic mbuo caaiv jienv, caaiv jienv ga'ndiev ninh mbuo yietv ndamc yietv ndamc yietv ndamc nor, norm ga'naaiv naaic guinh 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 deix mingh. Ninh mbuo zaux ndamc jienv mingh nor, norm ga'naaiv guinh jienv mingh liuz ninh mbuo zorqv nie daaih an jienv gu'nguaaic oc. Liuz yietc ndunh nie an jienv nor, ninh mbuo longc ninh mbuo buoz nanv. Jaa nanv jienv mingh nanv jienv mingh nor, ninh gorngv ninh taux wuov daaih ninh mangc jienv m'dauh mienh caaiv jienv ga'ndiev oc, liemh norm hieqv guinh jienv nyei, liemh norm nie yiem jienv gu'nguaaic, buatc zoux aav lamh ziangx norm bunh aqv, za'gengh liemh zeih yietv waan zuqc waaic mingh. Ninh laaic duqv yiem hnyouv, ninh gorngv, daaih m'dauh mienh qiex jiez haic, zorqv deix nie zoi guangc aqv fai? Mv baac m'dauh mienh mv zeiz haaix nor, aengx zorqv ndunh nie daaih aengx nanv daaih liuz aengx jiez gorn zoux siang. Aengx zoux siang aengx ei jienv ninh za'eix aengx caaiv aengx caaiv, caaiv daaih guinh jienv mingh zoux gorn norm nie, se daaih zoux duqv yietc norm bunh fai ni, yietc norm nzormc fai ni, yietc norm yienv fai ni, zoux daaih ei jienv nie zaangc nyei hnyouv zoux. Liuz wuov zanc ninh buatc taux naaic Tin-Hungh dorh naaic nie zaangc zoux nyei gong njaaux taux ninh, ninh gorngv, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Nzunc baav mbuo nyei maengc naaic hnangv nie nor, nzunc baav mbuo zoux jienv yiem mbuo nyei maengc mingh mingh dangh huv mingh, mbuo laaic duqv se gorngv hnangv nor huv nor daaih mbuo mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Mv baac nie zaangc oc, Tin-Hungh corc aengx nanv mbuo jiez gorn daaih, mv guangc mbuo, aengx bouh mbuo jiez gorn daaih, bun mbuo aengx jiez gorn siang nzunc. Weic naaiv siang nyei eix leiz naaic yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih. Tin-Hungh naaic bun mbuo janx nyei waac gorngv oc, mv zeiz yietc nzunc qangx, mv baac da'nyeic nzunc qangx, da'faam nzunc qangx. Se gorngv mbuo gengh ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc mv gunv ndongc haaix huv hnangv nie nor, Tin-Hungh aengx haih nanv nzuonx daaih. Yie mv hiuv duqv mbuo fai, yie sienx gorngv yiem mbuo biauv naaic mbuo maaih ziex nyungc longc nie nanv daaih, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Mbuo hopv zaah fai oc, hopv wuom nyei jorqv naaic nzengc camv nyei oc, longc nie nanv daaih. Mbuo nyei bunh, mbuo nyei nzormc maaih camv nyei longc nie nanv daaih, ninh mbuo buov ngaengc daaih oc. Yietc nyungc ganh maaih yietc nyungc nyei mouz deic. Mbuo nyei biauv naaic mbuo maaih ziex nyungc nyei jaa-sic, ziex nyungc nyei utensil. Mv baac yietc nyungc naaic maaih yietc nyungc nyei mouz deic, mv maaih haaix dauh dorh nzormc daaih benx hopv wuom nyei jauv, mv maaih haaix dauh longc hopv wuom nyei zaanv dorh daaih benx nyanc hnaangx nyei ga'naaiv. Yietc nyungc ganh maaih yietc nyungc mouz deic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei maengc oc, mbuo haiz maiv lamh hnamv dorngx, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo haiz haaix jangx mv maaih mouz deic, mv maaih eix leiz oc, deix baav mbuo nyei maengc naaic mbuo mv bun nie-zaangc nanv mbuo nyei maengc, ei jienv ninh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo nyei maengc cingx daaih mv maaih eix leiz, mv maaih mouz deic. Ziouv zoux nie-zaangc, ninh oix longc ninh nyei buoz tengx mbuo nanv mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc jiex daaih naaic hnangv haaix nor, ndongc haaix waaic, ndongc haaix huv, ndongc haaix buangh zuqc nyei sic oc, ninh haih gapv zunv. Gorngv taux naaiv yie jangx zuqc wuov zanc Yesu nyei ziangh hoc oc, zoux ongx. Ninh mbuo zoux ongx buov wuov, se gorngv oc, mbuo buatc nyei, mv gunv gorngv ongx ndongc haaix mbuo zoux daaih an jienv oc, se gorngv mbuo hiuv duqv zingx nyei mienh nor, buatc nie mbaaix naaic nor, mbuo mv haih zorqv wuov ga'naaiv daaih naetv jienv ga'nyiec oc. Zorqv ninh nyei ga'naaiv daaih naetv jienv ga'nyiec, ninh mangc mv hiuv, mv baac hnoi wuom dapv jienv nor mbaaix mi'aqv, mv hnangv nor. Mv gunv gorngv mbaaix mi'aqv, mbuo mv oix zoux siang oc. Tin-Hungh naaic ninh mv oix bun mbuo mbaaix liuz zorqv ga'naaiv naetv jienv. Ninh oix bun mbuo siang-zeix daaih. Weic naaiv siang-hnyangx mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux siang-hnyangx, mbuo mangc taux siang-maengc oc, new life. Oix duqv siang ziangh maengc fai oix duqv siang-maengc naaic, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih naaic maaih deix ninh mbuo gorngv oc, zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh mv baac naaic gaax, mbuo gox nzengc mbuo hnangv naaiv siang-yungz jiex. Yesu gorngv, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc, siang-yungz jiex naaic hnangv nor. Gorngv mbuo mienh nyei waac, siang-yungz jiex naaic sienx Yesu Giduc, zieqv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh. Yie zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong, yie ziouc duqv njoux. Ging-Sou nyei waac gorngv taux siang-yungz jiex daaih naaic hnangv nor. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Siang-yungz jiex nyei mienh aeqv, se gorngv meih benx siang-yungz jiex nyei mienh aeqv, meih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Weic naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Siang naaic yiem Tin-Hungh jiez gorn hnangv nor siang-zeix daaih. Eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zinh ndaangc mbuo nyei maengc nor, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc naaic mbuo ziangh weic baamh gen. Mbuo ziangh weic mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Liuz wuov zanc hnoi naaic mbuo ziangh naaic mbuo leih Tin-Hungh nyei jauv, ziangh naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv oc. Mv baac liuz dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc daaih, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Liuz mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh weic Tin-Hungh, mv daan gorngv caux ninh juangc maengc ziangh. Maaih eix leiz gorngv mbuo daic weic dongh ganh oix zoux nyei, mbuo ziangh weic dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Yesu nyei waac hnangv nor gorngv, hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Sienx ei wuov nyungc eix leiz naaic hnangv nor oc. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mbuo duqv siang ziangh maengc oc. Mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih mienh duqv caux Yesu Giduc juangc siang, juangc maengc ziangh. Mbuo haih duqv siang ziangh maengc nyei mienh oc, mbuo zuqc bungx hnyouv, bungx hnyouv nie-zaangc. Nie naaic ninh mv gorngv taux, nie naaic mv maaih haaix nyungc nie gorngv mbuox nie-zaangc mienh, yie mv oix benx zaanv, yie mv oix benx bunh, yie mv oix benx nzormc, yie mv oix benx ongx. Mv maaih nie-zaangc, nie naaic mv gorngv yietc nyungc. Nie naaic daaih nie oc, nie mv haih gorngv haaix nyungc, sueih nie-zaangc zoux. Mbuo baamh mienh fih hnangv nyei oc. Mbuo mv haih gorngv mbuox dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, dongh longc nie nanv mbuo daaih wuov dauh Ziouv, gorngv, Ziouv aah, yie mv oix naaiv, yie mv oix naaiv, yie oix wuov, oix wuov hnangv. Mbuo daaux nzuonx mbuo gorngv, Ziouv aah, sueih meih. Sueih meih zoux yiem yie nyei maengc. Meih oix hnangv haaix nor zoux? Oix yie hnangv haaix nor ziangh? Nie-zaangc sueih ninh ganh nanv ei ninh nyei za'eix. Maaih ziangh hoc oc, mbuo nyei nie naaic waaic. Maaih ziangh hoc ninh aengx siang-nanv jiex. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh naaic, mbuo maaih ziex nyungc qangx nyei. Naaiv mv maaih leiz gorngv weic zuqc Tin-Hungh bun ziex nzunc qangx mbuo liuz nor, mbuo zanc-zanc zoux doix-dekc Tin-Hungh, mv zeiz oc. Mbuo zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo ziex nzunc qangx naaic, mbuo gauh faanh zuqc ziangh weic ninh. Naaiv naaic gorngv taux mbuo nyei hmuangv doic naaic gauh mengh baeqc deix oc. Se gorngv mbuo buatc yaac mbuo nyei fu'jueiv, mbuo mouz laanh mienh zoux fu'jueiv mienh, mbuo maaih zoux dorngc mbuo domh mienh. Se gorngv mbuo dorngc mbuo domh mienh, mbuo hiuv duqv oc, mbuo zoux dorngc ninh mbuo naaic nor, nzunc baav ninh mbuo mv gorngv taux mbuo, mbuo mv baac mun ninh mbuo hnyouv. Weic zuqc wuov dauh fu'jueiv naaiv mbuo dorh ziex hnyangx oc, gengh faix ziouc mbuo dorh duqv nduov hnamv, nduov longx hlo daaih oc. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc horpc mbuo fai, ninh mbuo zoux haaix nyungc horpc mbuo fai, naaiv gengh mun daic mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo gorngv, O, yie tov zuiz oc. Deix baav mbuo zungv tov, mv baac ninh mbuo guangc. Mv baac se gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo hiuv duqv longx nyei mienh fu'jueiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv, O, yie zoux naaic mun haic nyei domh mienh. Hnangv nor naaic yie mv baac-baac zoux jienv mingh weic zuqc nyei domh mienh naaic hnyouv ndaauv bun yie nor, yie mv take advantage. Yie mv baac-baac zoux jienv mingh weic zuqc ninh mbuo zanc-zanc guangc jienv bun yie oc. Naaic yie zieqv duqv naaic, dih nzunc naaic yie sipv jienv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor oc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh bun da'nyeic nzunc qangx mbuo, da'faam nzunc qangx mbuo naaic, mbuo mv maaih hnyouv horpc zuqc hnamv taux gorngv yie oix zoux jienv mingh, zoux dorngc jienv mingh liuz bun ninh jaa guangc jienv bun yie mingh. Mv haih hnangv nor hnamv taux. Mbuo daaux nzuonx mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh longx gorngv liuz mbuo gorngv, O, yie mv nzunc ninh gengh guangc yie ndongc naaiv naaic yie mv oix zoux jienv mingh. Zien nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Siang-maengc hnangv nor, maaih camv nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix jiez gorn siang oc yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv baac kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo jiez gorn siang yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo maaih ziex nzunc oc, Tin-Hungh naaic nduqc dauh haih bun mbuo maaih siang-qangx yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh naaic nduqc dauh kungx bun mbuo haih maaih siang jiez gorn yiem mbuo nyei maengc oc. Haaix jiez gorn oc? Mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, mbuo mangc nzuonx oc, mbuo mv haih yienc naaic deix naaic. Mbuo mv haih siou nzuonx oc. Weic naaiv mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei naaic mbuo faix fim nyei, weic zuqc naaic mbuo mv haih dorh nzuonx daaih, mv haih feix duqv oc. Feix duqv nyei lorqc, mv baac feix duqv naaic mv haih yienc aqv. Mbuo mv haih yienc jiex daaih nyei, mv baac mbuo haih zorc mingh wuov ndaangc nyei jauv, weic zuqc mbuo haih mangc nzuonx jiex daaih oc. Mbuo mangc taux Tin-Hungh longx haic bun mbuo jiex mingh wuov douc, mbuo yaac haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mangc nzuonx mingh dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv, nzuonx mingh mbuo haih zorc daaih mingh wuov ndaangc mbuo mv zoux dorngc jienv mingh. Mbuo haih hnangv nor, siang-maengc nyei mienh hnangv nor haih zorc, hnangv nor haih mangc taux hnangv nor. Yietc nyungc jienv mbuo mangc taux hnangv nie nor, sueih nie-zaangc nanv. Nanv ninh nyei maengc hnangv nor nanv oc. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux siang-ziangh maengc naaic kungx haih duqv weic benx siang-yungz jiex daaih. Wuov nzunc hnoi se gorngv meih maaih siang-ziangh maengc nyei mienh oc, meih ziouc haih maaih siang-mouz deic. Mouz deic naaic Janx nyei waac gorngv new purpose. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo haih siang-mouz deic oc. Mv nyungc mouz deic naaiv bun mbuo nyei maengc maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo haiz camv gorqv, mbuo haiz maaih deix mienh gorngv nyei maengc naaic haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx oc. Sienx Tin-Hungh mienh se gorngv meih gengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mv gunv meih maengc buangh zuqc haaix nyungc sic yiem meih maengc naaic, maaih longx fai maaih ciouv fai duqv longx fai duqv hoic fai oc, duqv njien-youh fai duqv nzauh fai, mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh maaih mouz deic nyei, maaih lamh kaux dorngx, maaih orn-lorqc nyei. Maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo maaih siang-mouz deic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih, fai caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh oc. Mbuo sienx ninh, ninh daic liuz ninh nangh daaih oc. Mbuo sienx ninh mienh mbuo yaac fih hnangv hnangv ninh nor. Ih zanc mbuo sienx ninh naaic mbuo duqv fih hnangv. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc. Janx nyei waac gorngv heuc mbuo zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Haaix nyungc gu'nguaaic oc? Naaiv naaiv mv zeiz baamh gen nyei jauv nyei. Gorngv eix leiz naaic, baamh gen nyei jauv naaic maaih camv nyei oc, mv zeiz haih bun mbuo orn-lorqc nyei jauv. Maaih camv nyei mienh ninh mbuo oix lorz njien-youh, oix lorz maengc nyei jauv, oix lorz heiv, oix lorz orn-lorqc weic zuqc baamh gen nyei jauv oc. Baamh gen nyei jauv zoux bun ninh mbuo maaih jaa hoic nyei jauv hnangv. Mv baac zien orn-lorqc naaic, zien maaih njien-youh naaic, oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo lorz naaiv baamh gen naaiv ga'ndiev nyei jauv oc. Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mienh, haaix nyungc yaac jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo. Mbuo buatc mengh dauh jauv, ninh lorz zinh zoih jauv, cong-mengh jauv, mv deix zungv naaiv ninh yiem ninh nyei jauv naaic ninh mv waaic oc. Hoqc cong-mengh jauv, hoqc lorz, lorz yiem naaiv baamh gen lorz nyanc nyei jauv, mv deix zungv naaiv yiem ninh ganh naaic mv benx haaix nyungc. Mv baac benx meih nyei mouz deic naaic dorngc naaic dongh naaic. Weic zuqc meih nyei maengc naaic meih longc daaih gengh lorz dongh mv deix jauv naaic dorngc dongh naaic oc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei jauv. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc nyei, mbuo longc ziangh hoc camv nyei oc, dongh mbuo leih Tin-Hungh naaic, baamh gen nyei jauv naaic benx jienv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac wuov zuqc hnoi mbuo buatc nyei oc, jaa maaih camv, jaa maaih nzauh camv. Jaa maaih camv oc, jaa laaic duqv njien-youh dorngx. Mbuo mingh nyei dorngx mbuo laaic duqv njien-youh oc, jaa benx hoic nyei dorngx. Janx ninh mbuo gorngv oc, zuiz naaic hnangv nor, zuiz naaic dorh meih mingh yiem dorngx gauh lauh deix meih oix yiem nyei. Zuiz naaic gauh jaaix deix bun meih, dongh meih oix bun nyei. Zuiz naaic dorh meih yiem gauh lauh deix dongh meih oix yiem nyei. Mbuo laaic duqv bun mbuo njien-youh. Mv baac mv deix zungv naaiv zinh ndaangc maaih dauh mienh oc, butv zoih jiex yiem mienh nyei naaiv lungh ndiev, guai jiex yiem mienh nyei naaiv lungh ndiev, ninh mbuo heuc Solomon. Ninh gorngv mv deix zungv naaiv benx kungx-morngh nyei jauv, mv maaih nyungc bun mbuo benx orn-lorqc. Zien ziangh maengc naaic kungx yiem Tin-Hungh hnangv. Zien mouz deic naaic yiem Tin-Hungh hnangv. Se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-mouz deic, mbuo nyei mouz deic naaic mbuo lorz dongh Tin-Hungh oix mbuo lorz nyei. Maaih leiz orqc, Tin-Hungh naaic hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei orqc. Mbuo nyei siang-mouz deic naaic, Janx nyei waac mbuo mangc taux beiv taux hnangv nie-zaangc. Nie-zaangc nor, mbuo sueih nie-zaangc nanv mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo oix zoux nyei orqc, maaih deix mienh ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei maengc, mbuo mv dungx ziangh mbuo nyei maengc taux setv mueiz liuz feix duqv nyungc. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, maaih deix mienh ninh mbuo taux setv mueiz ninh mbuo bueix jienv ninh mbuo coux, ninh gorngv, feix duqv zinh ndaangc yie longc deix ziangh hoc caux nyei hmuangv doic, feix duqv naaic mv haih yienc haaix nyungc. Feix duqv zinh ndaangc yie zoux nyungc, feix duqv naaic mv haih yienc haaix nyungc. Mv baac corc zinh ndaangc dongh ninh hiuv duqv naaic nyei, ninh ginv nyei ziangh hoc, nor ninh nzuonx seix ninh gorngv, yie gengh a'hneiv nyei, yie duqv hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo hnangv nor, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih mouz deic, oix zuqc ziangh ih hnoi orqc. Mv baac ziangh jienv yiem ih hnoi mv baac mangc taux houx nqaang nyei jauv. Janx nyei waac gorngv mbuo ziangh ih hnoi, ziangh yiem present, mv baac with eternal perspective. Mangc jienv houx nqaang jauv, mv dungx gorngv ziangh weic ih hnoi hnangv, ih hnoi liuz haaix nyungc njang hnoi naaic mv hnamv taux. Mv zeiz, mbuo zuqc hnamv taux houx nqaang nyei jauv, mv baac mbuo ziangh ih hnoi nyei sic, dongh mbuo zoux nyei, mbuo ginv nyei, hnangv haaix nor hoic taux mbuo taux houx nqaang nyei jauv. Mbuo zoux nyei hnangv haaix nor tengx taux houx nqaang nyei jauv. Mbuo zuqc maaih nyungc mouz deic oc. Mbuo nyei naaiv nyungc siang-mouz deic naaiv sueih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo zoux. Naaiv benx norm siang-hnyangx bun mbuo hnangv nor. Jiex daaih mv gunv mbuo nyei maengc hnangv nor, ih hnyangx mbuo haih laengz jienv gorngv, O Ziouv aah! Yie oix sueih meih, ei jienv meih heuc yie zoux nyei jauv yiem yie nyei maengc. Naaiv benx nyungc laengz oc. Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih hnangv nor zoux oc, meih oix buatc meih nyei maengc goiv yienc nzengc. Yie oix mangc gaax, oix ndouv gaax mbuo jiu-baang mienh oc. Se gorngv maaih dauh jiu-baang mienh gorngv, ih hnyangx yie laengz ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor, yie laengz hnangv nor liuz, mangc gaax meih nyei maengc mv zeiz goiv yienc benx longx nyei sic fai? Liuz oix, liuz taux dieh hnyangx oc, oix mbuo nzuonx daaih gorngv zingh ginx. Yie gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac liuz, meih nyei maengc buatc hnangv haaix nor. Naaiv jienv nyei oc, Baulo ninh gorngv taux Ko^lo^si mienh, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz yiem baamh gen nyei sic. Yiem mbuo maengc nor camv nyei guonx hnyouv naaic baamh gen nyei jauv oc, baamh gen nyei sic, dongh haih jiex nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc, dongh maiv jaax-zinh bun mbuo nyei ziangh hoc. Yie maaih camv dauh doic nyei oc, jiex daaih wuov norm buoz-zaangc oc, maaih i dauh nzuonx seix janx. Liuz jiex daaih maaih dauh doic, jiex yiem maengx yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh doic nor ninh buonv orv oc, nongx nyei doic. Ninh buatc yie, ninh gorngv, Sunday, ninh gorngv mbuox yie, yie dorh ndunh wuov njeh orv zoux nqaai daaih bun meih nyanc, domh njeh nyei wuov. Liuz ninh la'kuqv mingh. Yie gorngv, benx haaix nyungc? Dieh norm Sunday daaih dauh daaih duqv nyei oc. Dieh norm Sunday mv buatc ninh yaac mv naaic taux. Liuz Monday oc, buangh zuqc ninh mbuo janx, ninh mbuo gorngv mbuox yie, Tuesday hnangv, ninh mbuo gorngv mbuox yie, ninh oix zuqc mingh paaix hnyouv, paaix, ninh gorngv triple bypass. Paaix oc, bueix jienv hungh mor nyei, ih zanc corc gaengh nzuonx. Buatc liuz nor longx deix deix oc, buatc hnangv nor. Mv baac se gorngv meih ziangh duqv buangv meih nyei maengc nor, mv gunv meih maengc naaic hnangv haaix nor baac, meih haih gorngv, yie ziangh duqv buangv nyei maengc, ziangh daaih ei jienv mouz deic, ziangh daaih ei jienv Tin-Hungh heuc yie ziangh nyei, ziangh duqv gaux nyei, yie mbenc ziangx mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc feix duqv. Mv baac se gorngv meih mv ziangh buangv nor, yietv hnangv nor liuz nor, meih feix duqv. O, heuc mienh daaih zuqc gorngv feix duqv nyei waac. Mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv dungx ziangh feix duqv oc. Ziangh dongh yie a'hneiv, dongh yie zoux nyei. Ziangh ih zanc mv baac maaih nqa'haav hingv mangc taux nqa'haav hoz nqaang nyei jauv nyei mouz deic. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zanc-zanc oix zuqc jangx jienv oc, mbuo nyei mouz deic yiem naaiv norm baamh gen nor, mbuo zuqc zunv hnyouv lorz Tin-Hungh. Lorz Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, lorz hnangv nor, lorz qangx buoqc zaangc Tin-Hungh, lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh, lorz qangx zoux dongh yiem tin-dorngh mv haih zoux nyei. Mbuo hnamv gaax, yiem haaix nyungc yiem tin-dorngh dongh mbuo mv haih zoux nyei? Yiem tin-dorngh oc, mbuo mv zuqc daux gaux, weic zuqc Yesu Giduc caux mbuo yiem. Mbuo mv zuqc tov haaix nyungc, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, mbuo mv zuqc qiemx zuqc haaix nyungc. Yiem wuov tin-dorngh mbuo mv haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Yiem wuov tin-dorngh oc, maaih ziex nyungc nyei, mv baac maaih ziex nyungc yiem wuov tin-dorngh mbuo yaac zoux oc, baaux nzung nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov tin-dorngh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo yaac zoux baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zoux mbuo zuqc hnamv taux haaix nyungc dongh yie zoux yiem naaiv dongh yie mv haih zoux yiem tin-dorngh. Jaa nyei jauv yiem wuov tin-dorngh, Ging-Sou ninh gorngv mv maaih dorng jaa. Zoux mbuo maaih jaa naaiv naaic, mbuo gengh a'hneiv gorngv mbuo maaih, weic zuqc naaiv benx camx baav nyei ziangh hoc. Zoux hnangv naaiv siang-hnyangx naaic bun mbuo yienc ziex nyungc mv bun taux mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo mangc nzuonx liuz mbuo buatc haaix nyungc dorngc wuov deix mbuo zuqc yienc nzengc zorc, liuz mbuo mangc mingh wuov ndaangc mbuo zuqc zorc daaih zoux longx. Mbuo mangc nzuonx taux Tin-Hungh tengx mbuo nyei, mbuo mangc mingh wuov ndaangc mbuo aengx bungx hnyouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc haih hnangv nor zoux. Mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh. Mv daaih naaiv sienx Tin-Hungh mienh, mv daaih gorngv mbuo benx maaih siang-maengc nyei mienh, siang-mouz deic nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-liepc ngaengc waac nyei mienh, siang-commitment oc. Janx nyei waac gorngv, Ging-Sou naaiv maaih buangv nzengc gorngv taux laengz ngaengc waac. Mv baac zinh ndaangc oc, mbuo naaic maaih ziex nyungc mbuo laengz nyei. Mbuo jangx duqv haaix zinh ndaangc mbuo mienh gorngv oc, yie jangx zuqc oc, zinh ndaangc ninh gorngv m'jangc dorn nyei waac naaic gorngv hnangv nor hnangv nor. Yie jangx zuqc maaih deix mienh ninh gorngv koi nzuih nyanc orv hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv daaih hnangv nor nyei. Mv maaih gorngv laengz jienv liuz mv zoux nyei eix leiz oc. Yie gorngv ih hnoi yie mingh naaic nor yie gengh mingh naaic. Ninh mbuo liepc jienv ngaengc waac ninh mbuo mv gorngv nyei oc. Ih zanc Meiv-Guoqv deic-bung weic zuqc mbuo mienh mv zingx oc, baeqc fingx mv zingx, oix zoux haaix nyungc baac zuqc sai zeiv ndongc naaiv hoz oc. Mbuo maaiz biauv yienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo maaiz biauv mienh nor mbuo buoz mun nzengc sai, liemh mbuo sai duqv biauv yiem oc. Weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv meih, meih mv bungx hnyouv ninh mbuo. Mbuo gorngv nyei waac mbuo mv bungx hnyouv liuz haaix nyungc zuqc longc zeiv liuz nor mv maaih dorngx gorngv gorngv, Ov, naaic yie haiz meih hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc maaih siang-laengz ngaengc waac. Da'yietv bun taux Tin-Hungh, da'nyeic bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv yie gorngv nor, hnangv nor bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz ziex nyungc bun taux mbuo. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Ninh laengz nyei ngaengc waac hnangv nor. Haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Ninh laengz daaih bun mbuo hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv ninh hnamv haic lungh ndiev mienh ziouc zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx ninh nyei laengz ngaengc waac bun taux mbuo. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei oc, mbuo laengz sienx ninh nyei oc, dongh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, mv zeiz longc nzuih nyiemc hnangv. Maaih camv nyei mbuo mienh oc, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo longc nzuih nyiemc. Meih sienx Tin-Hungh gan jienv gorngv deix waac liuz sienx mi'aqv oc, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo gorngv liuz deix waac ziemx liuz wuom nyei leiz. Mv baac yiem Gong-Zoh sou da'betv zaang maaih dauh mienh oc, zoux faatv nyei mienh, ninh gorngv liuz deix waac ninh ziemx wuom nyei leiz mi'aqv, mv baac ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Liuz Gong-Zoh mbuo gorngv ninh zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh naaic weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Zoux mbuo zoux deix eix leiz naaic mv njoux mbuo. Njoux mbuo naaic mbuo longc nzuih nyiemc Tin-Hungh liuz longc hnyouv sienx. Nzuih naaic mienh haiz, hnyouv naaic Tin-Hungh hiuv duqv. Longc hnyouv sienx naaic hnangv nor, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo nyei hnyouv sienx nor, mbuo nyei maengc ei. Waac naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc zoux daaih naaic ei oc. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nyei mienh nor, mbuo buatc mv dauh mienh zinh ndaangc ninh gaengh sienx Tin-Hungh naaic, ninh maengc hnangv nor. Mienh buatc ninh maengc nyei, liuz nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh longc nzuih gorngv liuz mienh haiz mi'aqv oc. Sortv ninh longc hnyouv sienx Tin-Hungh nor, ninh maengc jiez gorn yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv hnangv nor, baac ninh maengc jiez gorn yienc oc, mbuo buatc taux, o, naaic ninh gengh sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh ninh laengz nyei waac, dongh nyungc mienh oc, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Zoux Tin-Hungh laengz camv nyei oc. Hnangv nor mbuo ni laengz nyungc ngaengc waac bun Tin-Hungh. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh ziouc mbuo laengz gorngv mbuo sienx ninh, mbuo laengz gorngv mbuo gan ninh, laengz gorngv mbuo muangx ninh nyei waac. Mbuo maaih ziex dauh laengz ziex nyungc nyei oc. Mv baac Janx nyei waac maaih deix ninh mbuo gorngv oc, yiem loz-laengz nor, Janx nyei waac gorngv, yiem loz-laengz wuov nyungc naaic, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, maaih nyungc laengz oc. Yie mv haih la'kuqv oc, maaih dauh sieqv dorn naaiv ninh gorngv mbuox yie mbuo oc, yie mbuo gorngv mbuox ninh, aengx bun nzunc qangx ninh nyei nqox. Meih nqox longx, aengx bun nzunc qangx ninh. Ninh gorngv mbuox yie mbuo, bun duqv 30 hnyangx qangx aqv. Ninh gorngv, yie gorngv, mv baac mv nzunc meih nqox laengz jienv dorng yie mbuo, laengz jienv gorngv ninh laengz zoux naaiv. Ninh gorngv, o, mv nzunc naaiv zeiz ninh da'yietv nzunc. Ninh laengz jienv i ziex hnoi liuz hnangv, i ziex hlaax liuz hnangv, ninh daaih nzuonx loz mi'aqv. Nzunc baav mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo laengz nyei naaic mbuo mv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'yietv mbuo laengz caux Tin-Hungh, yie laengz gan meih, yie laengz ei meih, yie laengz muangx meih, yie laengz mbuoqc meih. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, nor mbuo gengh ei jienv naaic zoux. Da'yietv mbuo laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh hnangv nor, hnangv nor laengz ngaengc waac bun mbuo hmuangv doic hnangv nor. Mbuo maaih auv maaih nqox mienh oc, mbuo laengz ngaengc waac gorngv, yie laengz longc meih. Mv gorngv zinh ndaangc mbuo mv gorngv jiex, lunx baan ninh mbuo gorngv hnangv, gox baan mv gorngv, mv baac se gorngv mbuo dorng jaa mienh mbuo daaih gorngv yie laengz longc. Yiem lunx baan mbuo gorngv mv gunv buangh zuqc kouv naanc, jiemc fai butv zoih, maaih fai benx oc, mbuo jiemc fai mv gunv haaix nor, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc baengc fai haaix nyungc, yie laengz longc meih yietc seix. Ninh mbuo gorngv taux hnangv nor, zuov taux mbuo nzuonx seix daaih guangc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor laengz oc. Hnangv nor mbuo nyei laengz ngaengc waac bun taux mbuo nyei hmuangv doic naaic hnangv nor. Maaih fu'jueiv naaic mv maaih haaix dauh gorngv yie laengz jienv gorngv yie maaih fu'jueiv naaic hnangv nor. Maaih fu'jueiv naaic mbuo laengz gorngv yie goux ninh mbuo. Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh naaiv fu'jueiv naaic Tin-Hungh fuqv, se gorngv mbuo maaih naaic maaih leiz gorngv mbuo goux mbuo dorh ninh mbuo. Weic zuqc nduqc nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh naaic haaix nyungc oc. Se gorngv mbuo naaic taux mbuo ganh oc, mbuo hiuv duqv nyei oc. Nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc naaiv haih yietc liuz yiem naaic mbuo nyei fu'jueiv dongh sienx kaux Tin-Hungh. Zorqv mbuo nyei fu'jueiv sienx kaux Tin-Hungh naaic yietc liuz haih caux mbuo yiem wuov tin-dorngh. Zorqv mv sienx Tin-Hungh oc, yietc liuz ndortv deic nyuoqc i nyungc dorngx hnangv. Liemh mv maaih dieh nyungc dorngx, mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo maaih ga'naaiv naaic. Biauv mbuo mv haih dorh mingh. Zinh nyaanh mv haih dorh mingh. Yietc nyungc mv haih dorh mingh. Gong mv haih dorh mingh. Mv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh. Qiex dangx nyei ziangh hoc naaic mv maaih dauh gorngv taux deix jauv naaic jienv. Mouz laanh mienh gorngv taux jienv naaic ninh mbuo hmuangv doic yiem naaiv seix zaangc hnangv. Mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo hnamv taux naaic, you know, mbuo maaih nyungc dongh mbuo laengz jienv, mbuo oix laengz siang daaih oix zoux jienv mingh. Mbuo zuqc hnamv taux gorngv yie, you know, yie hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc nyei, yie gorngv taux mbuo yietc nyungc yie laengz hnyangx oc. Taux da'yietv hlaax nyieqc yiem yietc hnyangx ninh gorngv, o, ih hnyangx nor yie oix sorngx qaqv. Yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc hlaax nyieqc nor yie gengh sorngx duqv longx gorn mingh oc. Liuz jiez gorn jaic jaic jienv mingh ndortv 10 pound daaih dorngx. Liuz zuqc haaix taux oc, 10 hlaax mingh wuov douc nor, 10 hlaax, 11, 12 nor, aengx m'douc hnoi aengx mv maaih qangx sorngx qaqv oc, aengx junc jienv faaux 10 pound mi'aqv. Liuz diuh hnyangx aengx gorngv laengz jienv zoux nzunc oc. Daaih faaux faaux njiec njiec liuz maaih dauh doic gorngv mbuox yie, meih nyei maengc meih hnangv nor laengz camv naaic, hnangv wuov nyungc ga'naaiv janx heuc yo-yo wuov. Janx-Meigaa mbuo buatc fu'jueiv nyei nor, maaih diuh hlang meih nor ga'naaiv guinh jienv wuov, yietv guaengx njiec yietv faaux, yietv guaengx njiec ninh yietv dong buonc ninh faaux, faaux njiec faaux njiec. Yie gorngv hnangv nor corc zoqc zoqc nor, meih faaux njiec njiec corc zoqc faaux faaux njiec njiec nor, maaih qangx meih jaic deix nor, meih hnyouv haih hnamv gorngv, o, yie hnamv taux yie wuov zanc yie duqv 135 pound ziangh hoc, bueix njormh yaac mv haiz nyei auv ngopv, lungh muonz bueix njormh yaac tauv qiex hungh heic, ndoqv njiec, ndoqv njiec mingh, zoux nyei hei hlang, nyatv nyei hei hlang yaac haiz hungh heic nyei, mv haiz tauv qiex kuonx, tiux faaux wuov tei guaac yaac haiz longx deix deix. Ih zanc naaiv gengh haiz kouv gorx, hnamv nzuonx taux naaic nor, o, gengh zuqc zoux aqv. Bun yie haih jangx nzuonx taux naaic. Mbuo maaih hnyouv dongh mbuo hnamv jienv gorngv, o, yie ziex hnyangx yie laengz ziex nzunc aqv. Maaih deix laengz bun mbuo hmuangv doic oc, o, yie laengz jienv guangc nyei doic aqv. M'dauh doic naaic haaix zanc caux ninh nor, yie zoux waaic. Yie guangc dauh doic aqv, yietc liuz mv caux aqv. Laengz ziex nzunc aqv. Yietc i hlaax nyeic nzunc mingh daaih, aengx lorz jienv dauh doic mingh fai? Maaih deix gorngv, o, mv zeiz, nyungc baav sic dongh yie zoux nyei, yie laengz guangc. Yie laengz guangc aqv. Hnyangx jiex hnyangx gorngv gorngv, meih gorngv guangc mienh mv sienx mi'aqv. Maaih haaix nyungc oc? Dongh meih zuqc yienc nyei, meih zuqc zoux nyei, dongh meih laengz jienv ngaengc waac. Yie jangx zuqc mv dauh mienh, ninh gorngv taux mbuox yie, ninh gorngv, buo nyungc jauv ninh gorngv ninh mv horpc hnyouv. Yie mbuo gorngv zoux haaix nyungc ninh zoux nyei mv horpc meih nyei hnyouv oc? Ninh laengz nyei, ninh gorngv ninh laengz guangc ninh doic, ninh yaac mv guangc. Caux doic mv benx. Ninh ganh ninh mv zoux mv waaic, mv baac caux doic zoux mv benx. Dongh ninh zoux nyei sic ninh gorngv ninh guangc, ninh yaac mv guangc. Dongh ninh laengz nyei waac ninh gorngv ninh zoux, ninh yaac mv zoux. Liuz yie mbuo mv haih nor gorngv oc. Se zoux duqv ziex ziepc hnyangx aqv, liuz waac nzengc mi'aqv. Cuotv ninh gengh zoux daaih bun mienh mangc jienv nyei, ninh maengc. Mbuo nyei maengc ni, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih nyungc mbuo hingh nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc dongh mbuo suei aqv. Nyanc nyei ga'naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix naaic ninh mbuo haih nyanc gorx mv sorngx qaqv, mv baac ninh mbuo gengh nyanc. Yie mingh taux huox buatc mienh nyanc, gengh nyanc duqv guai gorx, nyanc mv dien dien ziangh horpc ninh mbuo sin hnangv, buatc haaix zanc buatc ziangh duqv longx nyei. Yie naaic yie daaih nyanc mv haih gunv. Nor haaix nyungc nyanc nor, nyanc taux zungx nzengc. Wuov nzunc nor nyanc baac cuotv daaih nor hnamv nzuonx feix duqv. Mv baac yie gorngv taux feix duqv naaic zoux mv cuotv nyungc bun meih. Meih bieqc mingh zueiz jienv meih hnamv taux nyanc duqv mi'aqv. Mingh taux nyanc ga'soiv oc, maaih jienv small, medium, mv baac mauv gorngv yie nongc extra large hnangv. Weic zuqc naaic yietc ndortv nyaanh hnangv, yie hnamv oc. Yie nyanc baac yie feix duqv jienv nongc medium nor se naaiv mv zeiz domh sic bun taux mbuo oc. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo feix duqv. Maaih nyungc baav feix duqv liuz nor, a'nzuonx mingh haih, you know, mbuo gorngv dieh nzunc mv zoux aqv. Maaih camv zoux liuz naanx naetv jienv mbuo buoz hnangv yie nor. Mbuo mangc nyei norm buoz nor mbuo mv dangx buatc nyei naanx nor, mv baac yie bingx jienv deix. Mv baac maaih deix mbuo zoux ninh nyei jauv maaih naanx daaih yietc liuz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haaix zanc naaic baac mbuo feix duqv yaac zeiz, naanx yiem mbuo nyei maengc yaac zeiz. Liuz mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc naanx yiem mbuo nyei maengc. Zoux mbuo faix fim mingh duqv zoux bun mbuo haih maaih naanx daaih liuz zanc-zanc bun mbuo jangx taux. Naanx naaic longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Naanx naaic yiem mbuo nyei maengc weic zuqc njaaux taux mbuo, bun mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Hnangv nor nyei, naanx yiem maengc naaic tengx duqv mbuo, bun mbuo donv taux mbuo, bun mbuo jangx taux mbuo zoux nyei. Haih hoqc duqv nyei mienh hnangv nor, hoqc mv duqv mienh naaic aengx zoux borqv jienv ziex norm naanx. Naanx longx ih norm naaic zoux ganh norm naanx hnangv nor. Maaih deix naanx se yiem ga'nyiec ndopv, mv baac maaih deix naanx yiem gu'nyuoz hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Yiem hnyouv nyei gengh aqc duqv zorc nyei, cuotv liuz Tin-Hungh zoux oc. Yiem naaiv norm siang-hnyangx oc, benx longx nyei qangx bun mbuo haih siang-jiez gorn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zungv maaih siang-jiez gorn mi'aqv. Nor mbuo zuqc maaih siang-mouz deic. Zorqv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-yungz jiex, se haih maaih siang-maengc. Zorqv sienx liuz Tin-Hungh mienh, mbuo maaih siang-maengc mi'aqv, mbuo zuqc maaih siang-mouz deic. Mangc gaax Tin-Hungh oix yie hnangv nor zoux. Zorqv mbuo hiuv duqv mbuo nyei mouz deic liuz nor, mbuo zuqc liepc ngaengc waac, mbuo zuqc maaih commitment, mbuo zuqc zoux dongh ei jienv mbuo hiuv duqv nyei zoux, lorz qangx daaih mbuo zoux dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Laengz ngaengc waac bun taux mbuo ganh naaic hungh heic deix nyei oc. Laengz liuz mbuo mv oix nor mbuo yienc deix mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, sorngx qaqv, ih hnyangx taux naaiv coc zoux, mv yienc mbuo yienc deix mi'aqv. Laengz bun mbuo nyei hmuangv doic, laengz bun mienh gauh aqc deix, laengz bun Tin-Hungh aengx gauh aqc deix. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ganh mbuo mv haih zoux lorqc, zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih zoux hnangv. Wuov nzunc hnoi oc, yie gorngv taux nqa'haav laai guon nyei ziangh hoc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mbuo buatc taux oc, mienh nyei naaiv lungh ndiev deic-bung naaic haaix dauh baac, ninh mbuo oix benx Meiv Guoqv deic-bung nyei baeqc fingx. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo benx siang-jiez gorn, new beginning. Ninh mingh taux Meiv Guoqv deic-bung aeqv, siang-jiez gorn bun taux ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo yiem deic-bung naaic, ndongc haaix kouv, ndongc haaix jiem baac, ndongc haaix aqc baac, deic-bung ndongc haaix hoic baac, taux Meiv Guoqv deic-bung nor duqv siang-jiez gorn. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo ndongc haaix mv haih gorngv waac, ndongc haaix mv maaih dorngx yiem, ndongc haaix kouv, mv baac ninh mbuo oix zuqc siev jienv ninh mbuo nyei maengc oix daaih Meiv Guoqv deic-bung, weic oix benx siang-baeqc fingx, oix benx maaih siang-jiez gorn yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv daan hnangv mbuo Iu-Mienh nor, taux daaih mbuo kouv gorx, mbuo zoux nyei sic aqc gorx, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo, mv baac mbuo oix daaih weic zuqc mv gunv ndongc haaix baac gauh longx deix mbuo nyei deic-bung, mbuo oix maaih siang-jiez gorn oc. Hnangv nor, liuz mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei guoqv oc, mv baac yiem Tin-Hungh guoqv naaic mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh guoqv naaic ganh nyungc deix nyei. Yiem Tin-Hungh guoqv naaic, meih oix duqv bieqc ninh nyei guoqv, oix mingh taux norm guoqv naaic, meih oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih mienh. Se gorngv meih siang-yungz jiex daaih nor, meih liemh zeih dongh naaiv hoc zuqc duqv bieqc mi'aqv. Bieqc mingh naaic oc, yiem naaiv nyei ziangh hoc mbuo duqv njien-youh jienv mingh aqv. Liuz zuqc taux dongh mbuo duqv taux nyei ziangh hoc gauh njien-youh jiex. Mv zeiz hnangv mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung lorqc, yiem sunx ziangh hoc mbuo kouv nyei, diev duqv wuov deix daaih, diev mv duqv wuov deix biaux nzuonx oc. Mv zeiz hnangv nor. Yiem sunx ziangh hoc, mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaiv, yiem naaiv baamh gen yaac maaih orn-lorqc nyei. Maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic, mbuo hiuv maaih lamh kaux dorngx yiem naaiv seix zaangc naaiv. Buangh nyei sic mbuo buangh fih hnangv, mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo maaih lamh kaux dorngx. Liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor, yiem naaiv seix zaangc liuz nor mbuo haih yietc nyungc naaic weic zuqc mbuo maaih lamh kaux dorngx daaih nor mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Liuz nor yiem naaiv baamh gen mbuo maaih orn-lorqc mv baac mbuo mangc mv duqv taux dongh mbuo duqv yiem orn-lorqc nyei dorngx, dongh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc, fai dongh qiex dangx ziangh hoc benx jiez gorn bun mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv setv mueiz jiez gorn mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor. Ih hnyangx oc, ih hnyangx yie oix bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Ih hnyangx yie oix maaih siang-hnyouv. Mbuo hnamv taux hnangv nor, ih hnyangx yie oix maaih siang-hnyouv yiem yie nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh ganh nduqc dauh bun mbuo haih maaih siang-hnyouv, weic zuqc yie siang-yungz jiex daaih zeiz nyei oc. Nyei hnyouv naaic Tin-Hungh duqv jiez gorn zorc mi'aqv, mv baac yie oix maaih siang-hnyouv yiem yie nyei maengc. Yie maaih siang-hnyouv nor maaih haaix nyungc oc? Mv nyungc nduqc diuc hnyouv dongh Tin-Hungh bun mbuo siang-hnyouv naaic ganh nyungc nyei. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo mienh waac maaih deix gorngv siang-fiem-fingx, maaih deix gorngv siang-eix leiz fai ni, siang nyei nor mbuo maaih ziex nyungc gorngv siang lorqc. Mv baac naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux oc, mbuo mienh maaih deix gorngv heuc siang-juoqc setv fai ziex nyungc, mv gunv mbuo haaix nor gorngv baac siang-hnyouv. Siang-hnyouv naaic siang-eix yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, kungx Tin-Hungh ganh haih bun hnangv. Mbuo bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo jiez gorn mienh haih buatc taux oc. Mv nyungc hnyouv naaiv nyungc-nyungc jiez gorn yiem hnyouv, yiem mbuo hnamv nyei jauv oc. Se gorngv hnyouv naaic mv benx oc, hnamv cuotv gorngv cuotv daaih mv benx hnyouv, mv waaic nyei sic oc, hnamv cuotv gorngv cuotv daaih benx waaic nyei jauv. Mbuo jiez gorn maaih siang-hnyouv zorc naaic. Nduqc nyungc mbuo haih zorc naaic Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic zorc taux mbuo nyei hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac weic naaiv oix mauv taux mbuo nyei jiu-baang mienh doqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo jiez gorn doqc Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, mbuo jiez gorn buatc mbuo nyei maengc jiez gorn yienc. Jiez gorn yienc jienv mingh oc. Mv daan gorngv mbuo ganh zieqv duqv Tin-Hungh buatc taux mbuo nyei maengc yienc hnangv, mienh yaac jiez gorn buatc mbuo nyei maengc yienc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv jiez gorn yienc jienv mingh nor, mienh jiez gorn buatc taux, ov, naaic ninh nyei maengc hnangv nor. Se gorngv meih nyei hnyouv jiez gorn yienc nor, meih buatc nyei oc, ziex nyungc jiez gorn, janx nyei waac gorngv oc, fall into place. Se gorngv meih hnyouv jiez gorn yienc naaic, nyungc-nyungc buatc jiez gorn longx jienv mingh. Se gorngv meih nyei jiez gorn hnyouv yienc nor, meih jiez gorn aengx maaih hnamv nyei jauv. Mbuo yaac maaih siang-hnamv oc. Se gorngv meih maaih siang-hnyouv nyei mienh maaih siang-hnamv. Mv nyungc hnamv naaiv jiez gorn oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz mbuo jiez gorn haih hnamv taux Tin-Hungh, jiez gorn haih hnamv taux mienh, hnamv dongh mbuo mv mauv taux duqv nyei jauv. Mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh mbuo hnamv gaax oc, mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc mv baac naaic mv gaux bun mbuo. Se gorngv mbuo mv duqv hnamv oc, mv duqv hnamv, mv duqv a'hneiv yiem mbuo nyei auv, yiem mbuo nqox. Sorng mbuo duqv hnamv, duqv a'hneiv yiem mbuo nqox naaic, mv gunv mv duqv haaix nyungc mv baac oc, yie jangx taux zinh ndaangc ninh mbuo gorngv taux oc, you know, mbuo longc wuov dauh mienh naaic, mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo benx nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo longc auv longc nqox, ninh mbuo buatc, o, yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, yie mbuo naaic benx jiemc nyei sieqv, mv baac mv buatc mienh maaih ngongh nyei daaih ninh mbuo benx nyei nor, mingh longc ninh mbuo. Nor daaih nqa'haav hingv maaih ndeic maaih ndau, longc jienv mv maaih hnamv, yietc seix zuqc diev. Liuz maaih dauh nor, ninh muoc ninh gorngv, yie buatc wuov dauh dorn gengh hnamv haic yie. Ninh mbuo maiv nyungc, longc yie naaic gengh liemh lui-houx zuqv jienv wuov deix hnangv. Mv baac longc jienv yietc seix maaih hnamv. Mbuo sienx gorngv deix i muoz-sieqv naaic haaix dauh gauh maaih orn-lorqc yiem naaiv seix zaangc? Mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei oc, sorng maaih Tin-Hungh nyei, maaih siang-hnyouv ziouc maaih nyungc hnamv. Nyungc hnamv naaiv mbuo hiuv duqv nyei. Laanh haih fu-sux laanh, laanh haih korv-lienh laanh, laanh haih zieqv duqv laanh qiemx zuqc nyei hnamv, hnamv taux ganh nza'hmien buonc. Naaiv mbuoqc horngh nyei hnamv oc, kungx Tin-Hungh bun taux hnangv. Sorng mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo maaih siang-hnamv, maaih siang-hnamv nyei mienh oc, mbuo haih maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc naaic mbuo suei oc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac sorng mbuo maaih siang-hnyouv mienh, maaih siang-hnamv nyei mienh oc, mbuo haih maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Nzunc baav naaic, nyungc naaiv mbuo suei oc, suei ziex nzunc suei gorngv mbuo haih defeated. Hnangv yie gorngv nor, ziex nzunc yie haiz, gengh haiz lueic gorx, mv oix mingh sorngx qaqv. Gengh haiz yiem biauv naaic haiz ganh ndongc wuov jorm oc, cuotv ga'nyiec mingh ndongc haav juangv, cuotv ga'nyiec naaic gengh haiz ndongc wuov kouv. Naaic haiz suei nzengc, haiz mv oix zoux oc, jaa zoux haiz jaa suei. Mv baac hnamv taux jangx taux zinh ndaangc, dongh mbuo longx nyei ziangh hoc naaic haiz longx nor, gengh haiz maaih hnyouv nzuonx aengx jiez gorn zoux nzunc. Mbuo hnamv gaax maah, zinh ndaangc wuov yie kov buangh zuqc wuov dauh mienh ndongc haaix hnamv. Gorngv waac ziangh muonz gorngv gaux. Ih zanc naaiv buatc gaengh gorngv longx saah zungv gorngv, zungv oix buatc. Yie mingh saau liuz gauh yaauc deix. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh hnangv nor lorqc, mv baac yie gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo ziouc maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv nor mbuo maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo mangc mv duqv nzuonx nyei. Maaih deix mienh naaic, ninh mbuo, yie maaih dauh doic naaic, ninh gorngv mbuox yie hnangv nor, ninh zoux gong duqv lorqc, ninh mangc mv duqv nzuonx ninh biauv weic zuqc ninh buatc ninh auv. Yie gorngv duqv dorng jaa ziangx 40 hnyangx, ninh gorngv buatc ninh auv hnangv, ninh buatc da'yietv jiex nzunc nor buatc mv gaux. Buatc naaic zoux yie mbuo mv benx yiem gorx, yie mbuo naaic mv zeiz hnangv nor. Ninh auv naaic mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix dauh baac, qam jienv auv zom yietc nzunc oc, duqv 60 lengh hnyangx nyei mienh aqv. Ninh gorngv ninh naaic longc jienv ninh auv naaic mv maaih jiex piatv hnangv nor, ninh cuotv gaengh zom yietc nzunc, buatc haaix dauh baac zom yietc nzunc nor. Buatc yietc nzunc yie mbuo naaic haiz mv benx yiem gorx, yie mbuo daaih sipv zengc caux gorngv waac dien dongx, ninh mbuo hnangv nor, yie daaih caux gorngv waac. Mv baac yie hei ninh nyei weic zuqc ninh maaih nyungc hnamv. Ninh gorngv ninh mbuo naaic hnangv nor. Ninh gorngv ninh auv naaic benx ninh nyei longx jiex nyei doic nyei best friend. Mv maaih dauh ninh gorngv caux yie mbuo naaic ninh oix gauh lorqc, mv baac ninh oix caux ninh auv gauh camv jiex. Zuqc mingh haaix ndau baac nor, ninh gorngv buatc ninh auv naaic jiu tong caux ninh gorngv waac naaic longx maaih hnamv oc. Yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nor, ih hnyangx mbuo maaih siang-hnyouv, siang-hnamv, ziouc siang-hingh. Mv baac ih hnyangx mbuo maaih taux ih nyungc siang-hengx. Siang-hengx yiem mbuo nyei maengc oc. Hengx joux waac naaic yie gaav daaih mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei. Hengx naaic desire, siang-hanc nyei jauv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc mbuo hanc loz nyei jauv oc, maaih camv nyei. Mbuo kungx hanc dongh wuov nyungc hnangv. Mbuo oix maaih siang-hanc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Mbuo hnamv taux, yie hnamv taux maaih deix mienh aah, ninh mbuo mv yienc oc. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv taux yie loz-haaix taux nyei die gorngv, ninh gorngv, dauh baav mienh aah, mv haih yienc lorqc. Yie gorngv mbuox ninh, mv gunv ndongc haaix baac Tin-Hungh haih yienc nyei. Maaih dauh mienh ninh gorngv, janx-Meigaa waac gorngv, meih mv haih njaaux juv siang-za'eix. Janx nyei waac gorngv, you can't teach, you know, old dog new trick naaic. Yie gorngv mv baac meih mv zeiz njaaux juv, meih njaaux mienh. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox haih yienc nyei, mv baac dauh baav mienh zuov taux ninh mbuo hnangv dorn-faix nor nyanc dungz siaaux, ninh mbuo sai yienc. Maaih dauh baav mienh aah, ninh mbuo mv yienc, ninh mbuo zuov taux ninh nyanc dungz siaaux hnangv dorn-faix dingx laaih mingh yiem Ging-Sou nor. Ninh buangh zuqc ninh nyei kouv naanc gengh aiv jiex. Yie hiuv duqv dauh yie mbuo muoz-doic hnangv nor, ninh nyanc dungz siaaux aqv. Zien-zien maaih liemh dungz siaaux zungv maiv nyanc oc. Liuz ninh hiuv duqv daaih liuz, ih zanc naaiv ninh nzuonx daaih oc, lorz die nyei biauv. Liuz lauh lauh taux ziangh hoc naaic ninh call daaih mbuox yie ninh laengz zingh. Yie gorngv mbuox ninh oc, zinh ndaangc yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc nyei, ninh mv maaih dorngx kaux. Ninh gorngv mbuox yie oc, maaih haaix nor tengx yie? Haih maaih haaix nyungc za'eix fai maaih haaix nyungc orn waac fai? Yie gorngv, haaix dauh guai mienh gorngv nzengc meih zungv muangx oc. Yie mv maaih haaix nyungc lorqc. Nduqc nyungc yie haih tengx meih naaic, meih doqc Ging-Sou. Ninh mv oix doqc Ging-Sou. Ninh gorngv, yie mv maaih Ging-Sou. Yie gorngv mbuox ninh, yie bun meih Ging-Sou. Ninh gorngv ninh mv maaih nyaanh maaiz. Yie gorngv mv nongc nyaanh. Ninh mv baac corc mv oix doqc oc. Ninh gorngv, yie mingh wuov ndau mingh ndau mv haih dorh mingh. Yie gorngv, benx haaix nyungc? Yie maaiz norm jorngx bun meih buix jienv. Wuov zanc ninh mv maaih dorngx jaiv sin oc. Wuov zanc ninh haaix zanc buix jienv norm jorngx, mingh geh jienv ciping mingh doqc Ging-Sou oc. Liuz nqa'haav mienh hiuv duqv ninh doqc jiez gorn daaih, ninh jiez gorn ngorc taux Tin-Hungh waac oc. Mienh caux ninh gorngv waac mv baac mv caux mienh gorngv waac, bouh jienv Ging-Sou oc. Ih zanc naaic haaix dauh caux ninh gorngv waac oc, yietc nzunc waac naaic ninh mv gorngv taux ninh doqc taux nor dorh Ging-Sou naaic mv maaih oc. Weic zuqc ninh nyei maengc ninh jiez gorn buatc liuz gengh buatc yienc nzengc. Haaix dauh zieqv duqv nyei, se gorngv mienh hiuv duqv ninh nyei maengc ih zanc naaic ninh yienc nzengc. Siang-hnyangx naaic benx siang-qangx. Mv gunv a'hnoi meih nyei maengc hnangv haaix nor mv baac mv zaih oc, Tin-Hungh benx the God of second chance. Da'nyeic nyungc qangx, da'faam nyungc qangx bun mbuo. Nor mv zaih bun mbuo oc, bun mbuo haih yienc nyei. Se gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo, mbuo zoux hmuangv doic mienh aengx bun qangx ninh mbuo fih hnangv, bun ninh mbuo haih yienc. Jangx jienv oc, Tin-Hungh haih zeix mbuo hnangv wuov norm nie nor, nie-zaangc caaiv caaiv jienv liuz nie yietv huv mingh. Ye^le^mi laaic duqv gorngv ninh nzaaux guangc aqv, mv baac ninh mv guangc. Liuz ninh zorqv norm nie daaih aengx zoux nzunc, aengx zoux daaih, zoux norm benx bunh, zoux benx zaanv, zoux benx jorqv daaih, dongh hnangv mbuo longc yiem biauv nor benx jaa-sic jaa-muotc. Hnangv mbuo nyei biauv nor, mbuo maaih zaanv, maaih jorqv, maaih ziex nyungc mbuo nzuonx mingh mbuo mangc oc, ceramic, mbuo buatc nongc ziex nyungc zoux daaih, nongc nie zoux daaih oc. Yietc nyungc ganh maaih yietc nyungc nyei mouz deic longc. Nzormc ganh maaih nzormc, bunh ganh maaih bunh, jorqv ganh maaih jorqv, yietc nyungc maaih yietc nyungc mouz deic. Hnangv mbuo jiu-baang mienh, hnangv mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo mouz laanh maaih mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mouz deic mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo mouz deic zoux. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo benx siang-hnyangx naaiv, bun mbuo jiez gorn oc haih maaih siang-maengc, jiez gorn haih maaih siang-mouz deic, haih maaih siang-liepc ngaengc waac, weic mbuo maaih siang-hnyouv siang-hnamv, bun mbuo haih siang-hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mv dungx tov Tin-Hungh bun mbuo gorngv, Ziouv aac, goux jienv yie, bun yie mv dungx buangh zuqc haaix nyungc sic. Maaih deix mienh nor sienx Tin-Hungh nor hnangv nor, bun yie mv dungx buangh zuqc nyei sic lorqc. Ziouv aac, bun yie buangh zuqc nyei sic bun yie haih hingh. O Ziouv aac, bun yie mv dungx buangh zuqc haaix nyungc jauv oc, bun yie buangh zuqc nyei jauv bun yie haih ginv duqv zuqc. Weic zuqc meih nyei waac njaaux taux yie. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv zanc-zanc buangh zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc sic fai? Buangh baac sic fai? Aengx lauh aengx buangh zuqc sic fai? Mbuo maengc naaiv hnangv nor, zanc-zanc hnangv nor. Mv baac mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo haih ginv duqv zuqc, Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mbuo haih ei jienv Tin-Hungh za'eix, mbuo nyei maengc gauh maaih kungx, gauh sung, gauh maaih orn-lorqc yiem naaiv seix zaangc. A'hneiv siang-hnyangx, tov Tin-Hungh goux jienv mbuo mouz laanh mienh oc, bun mbuo haih zieqv duqv ninh, bun mbuo haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux, bun mbuo haih maaih siang-hnyouv daaih gengh maaih jorm hnyouv fu-sux ninh, siang-hnamv oc, hnamv ninh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Se gorngv oc, mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh baac, mbuo nyei auv mbuo nqox baac, se gorngv oc, janx gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih fu'jueiv mienh, se gorngv mienh longc meih nyei, mienh longc meih nyei fu'jueiv oc, longc meih dorn meih sieqv, ninh mbuo naaic gaax, meih caux haaix nyungc oix longc nyei sieqv oc. Se gorngv ninh mbuo gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex meih sieqv, yie hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex meih dorn, naaiv dauh mienh naaic ninh hiuv duqv hnamv meih nyei fu'jueiv aqv. Se gorngv haaix dauh haih hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc nor, meih nyei auv meih nyei nqox naaic benx da'nyeic nyungc hnamv nor, ninh hnamv camv jiex dongh naaic aqv. Longc jienv nyei bun mbuo zorc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Liuz mv daan hnangv, bun mbuo haih yienc, mangc nzuonx, mangc gu'nyuoz, mangc ga'nyiec. Hnangv maaih mienh gorngv nor, zinh ndaangc mienh gorngv meih lorz auv naaic hnangv nor lorz oc. Yie loz gorngv kuh jatv daaih liuz, meih haaix zanc jangx zuqc ninh gorngv, maaih deix mienh gorngv, Mv maaih jiex haaix dauh fai? Yie gorngv, Yie mv hiuv duqv. Yie daaih mangc go, mangc fatv, mangc mingh, mangc daaih, mangc faaux, mangc njiec oc, daaih mangc nduqc dauh hnangv. Liuz nzunc hnoi daaih mv maaih mangc haaix dauh oc. Liuz mv baac yie gorngv mbuox yie mangc longx nyei, weic zuqc yie mangc longx nyei, weic zuqc hnangv nor zoux. So yie nyunc ziev nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo zanc-zanc zoux haaix nor, mangc go, mangc fatv, mangc mingh, mangc daaih, mangc gu'nyuoz, mangc ga'nyiec. Janx nyei waac gorngv examination. Se gorngv mbuo mv zaah mbuo nyei maengc oc, jiex daaih yie zoux dorngc nyei, yie mingh taux yie hnangv nor yienc. Jiex daaih yie zoux zuqc nyei, mingh taux yie hnangv nor zoux jienv mingh. Yie mangc taux Tin-Hungh tengx yie nyei, yie hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie mangc taux dongh yie buangh zuqc nyei, dingc zuqc yie buangh zuqc, yie hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo mv zanc-zanc zaah jienv mbuo nyei maengc hnangv nor nor, mbuo nyei maengc buangh zuqc nyei sic naaic aqc duqv bun mbuo haih deal with, haih zorc, haih mangc taux tong nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo haih hnangv nor buatc nor, mbuo nyei maengc naaic hlo jienv mingh, hlo jienv mingh yiem mbuo nyei sienx fim, yiem Tin-Hungh. So tov Tin-Hungh tengx mbuo nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic. Zoix hlo nyei en, peix fuc nyei en, mbuoqc horngh nyei en. Zaangc Diex, meih nyei waac hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, Ziouv aac, naaiv yiem naaiv siang-hnyangx, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih zorqv yie mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv, fungx yie mbuo nyei maengc, fungx yie mbuo nyei ziangh hoc, fungx yie mbuo zingh ginx bun Ziouv Zaangc Diex, fungx bun meih goux, fungx bun meih zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih ziepc zuoqv jiex daaih nyei ziangh hoc, ih zanc meih yaac ziepc zuoqv. Yie mbuo sienx dingc hoz nqaang meih yaac ziepc zuoqv goux jienv yie mbuo. Yie mbuo bungx hnyouv meih. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux, weic zuqc meih zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Yie mbuo haih mingh bingx jienv yiem meih, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac. Weic zuqc maaih meih nyei waac bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv sienx lingh Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux, bun yie mbuo mengh nyei hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv mouz laanh jiu-baang mienh. Zaangc Diex, dongh ih hnoi ninh mbuo duqv haiz nyei, bun ninh mbuo nzuonx mingh, bun ninh mbuo hnamv taux dongh ninh mbuo haiz nyei, bun ninh mbuo zaah taux ninh mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, nuqv taux ninh mbuo mbungv fim mbungv daux, liuz bun ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zorc ninh mbuo nyei maengc daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Meih zoux bun yie mbuo haih duqv siang nyei Ziouv, haih duqv siang ziangh maengc. Zaangc Diex, haih duqv siang-qangx, da'nyeic nzunc qangx, da'faam nzunc qangx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.